Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Đei lah sơ̆ buăl mơn ƀôh lăp đon yua kơ đei minh 'nu bơngai buăl gơh hơgei? Đei lah sơ̆ buăl mơn ƀôh hơyă kơplah đei minh 'nu bơngai buăl đe ư-ang, phŏ kư̆m bơngai buăl noh jơ̆ bơngai pơgơ̆r tih lăm minh anih jang dah pơgơ̆r đĭ kơ dêh char? Hăm đei lah sơ̆ buăl 'măn đunh jơ lăp wă ră roi hăm bơngai nai gah bơngai buăl đei lăp đon noh? Mă lei buăl hăm đei tơchĕng pơwao khan Kră Yang Yêsu jơ̆ Tơ'ngla kơjung hloh, mơsêh mơyang păng ƀĕnh tơdrong 'mêm mơnat đei krao buăl jơ̆ buăl juăt kơ Sư? Minh anih mă ưh kơ đei kiơ tơ kơpal chăl arih 'nâu gơh pơtŏ pơting. Păng hloh kơ đĭ đăng, buăl ưh kơ kăl kơ trŏ 'mơ̆i na gơh đei tơdrong noh. Sư đei rơih buăl, 'mêm kơ buăl păng ăn kơ buăl anih noh. Năr 'nâu, năr mă 30 khei 7, hơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Rich Miller, kơ̆l ƀai Buăl Juăt Pơtao. Đei dôm lu chăl lăm Sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei tơpă pơm kơ lu bơ̆n ưh kơ hlôh dah lăp 'maih đŏk lăng hlôi. Kăl hloh jơ̆ lu chăl pơma gah khul lăm jô̆ bơngai dah lu tơdrong khôi juăt rơđah gah tơdrong jĭ kar 'nguaih lăm Lêvi, na truh tơ tơdrong klah asong teh Kanaan lăm Sơ̆p Yôsuê. Yua kơ thoi noh, lơ bơngai gô rơih iŏk đŏk lu gah juăt dêh hloh thoi Sơ̆p hla bơar pah 'nao, hơmon ƀok Đavit blah kĕ jei ƀok Gôliat, dah hla ar kơthơ ƀĕnh tơdrong pơlung đơ̆ng ƀok Pôl gơih kơ khul bơngai lui Êphêsô. Mă lei, nơ̆r Kră Yang kơ lu bơ̆n băt khan đĭ kơ Sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei đei Ƀok Kei-Dei tơƀôh ăn. Timôthê 2 chăl 3 trong 16. Yua kơ thoi noh, mă khan dôm lu chăl lăm Sơ̆p hla bơar mă lu bơ̆n phŏ đei ưh kơ đei hiơ̆k bơngơ̆t, đei gĭt kăl păng jơ̆ tơmam sa wei rong kơ tơdrong arih bơhngol lu bơ̆n. Tơdrong 'nâu đei truh hăm inh brei mơsơ̆ 'nâu kơplah inh đŏk Hơmon 1 chăl 21. Chăl 'nâu kơnhăm kơ pơtao Đavit păng dôm lu bơngai đei sư pơjao tơdrong jang pơgơ̆r lăm khul linh Israel, dôm lu bơngai wei lăng mŭk tơmam kơ pơtao păng lu bơngai pơma dơnuh hăm pơtao. Noh jơ̆ minh anăn chih hơmet kơjung, ưh kơ đei hơyă tơpă wă đŏk. Mă lei rim 'nu bơngai lăm lu sư đei gĭt kăl lăm tơdrong jang wei lăng tơdrong jang păng bơ̆ jang tơdrong jang tang măt kơ ƀok pơtao. Wă tuch luch hla ar 'nâu bơih, Husai bơngai Arkit. Husai đei tơƀlŏk truh noh jơ̆ buăl kơ pơtao Đavit. Sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei chih: Husai bơngai Arkit, buăl juăt pơtao. Hơmon 1 chăl 27 trong 33. Tơdrong đei băt truh jơ̆ buăl juăt pơtao jơ̆ minh tơdrong pŭn tih dêh lăm kơplah chăl sơ̆. Kơplah inh oei đŏk chăl lăm Sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei 'nâu, Kră Yang đei ăn kơ inh ƀôh khan tơdrong pơgơ̆p kơ Husai hăm pơtao Đavit jơ̆ gĭt kăl thoi yơ. Păng pŭn hloh dơ̆ng jơ̆ tơdrong jing buăl juăt ƀok pơtao đei roi tơƀôh hơdai hăm lu bơngai pơgơ̆r khul linh păng pơma dơnuh gah teh đak. Ƀai hŏk jrŭ să ayơ mă lu bơ̆n sơng iŏk đơ̆ng chăl lăm Sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei 'nâu? Hăm trŏ đei kơplah lu bơ̆n ƀônh dêh đei pơhlŭ lăm tơdrong jang pơwih pơwăn lăm hnam Kră Yang păng chơchă tơdrong gĭt kăl đơ̆ng akâu jăn, đơ̆ng lăm tơdrong bơ̆ jang lu bơ̆n oei jang? Athei pơ'lơ̆ng, yua kơ tơdrong 'noh gô pơm kơ lu bơ̆n hiơt kơ tơdrong gĭt kăl hloh 'noh jơ̆ buăl juăt hăm Yang Yêsu jơ̆ ƀok pơtao tih hloh kơ lu bơ̆n. Lăm măng đe wă rôp Kră Yang Yêsu sơ̆, ƀơ̆t anăp kơplah pŭ iŏk pơmat tat, Yang Yêsu ưh kơ đei kơnhăm truh tơ anăn tơdrong bơ̆ jang, tơdrong jang kơ lu bơngai pơhrăm. Tơplih kơ 'noh, Sư wă kơ lu bơngai pơhrăm băt minh tơdrong đơ̆ng Ƀok Kei-Dei. Sư krao lu bơngai 'noh jơ̆ buăl juăt. Păng tơdrong tơƀôh đơ̆ng buăl juăt 'noh, đơ̆ng tơdrong lu sư pơm tơƀôh đơ̆ng lu sư kơdih. Dah iĕm răk dôm tơdrong Inh pơkă, lei iĕm buăl juăt Inh tơpă. Inh pơkă ăn kơ iĕm minh 'măng âu dơ̆ng, iĕm athei 'mêm mơnat dih băl. Yôhan chăl 15, trong 14 păng 17. Lăm lơ anăn mă Sư gơh yua, Yang Yêsu đei rơih minh nơ̆r tơƀôh tơdrong jê̆ lăm tơdrong pơgơ̆p Sư păng lu bơ̆n. Sư krao lu bơ̆n jơ̆ buăl juăt. Đơ̆ng noh, Kră Yang tơƀôh minh tơdrong jrŭ să tơpă. Sư lăng gĭt tơdrong pơgơ̆p hloh kơ anăn tơdrong jang dah kăl kơ jang. Ƀok Kei-Dei ưh kơ kơƀah kơ buăl juăt, mă lei Sư 'măn ăn tơdrong pơgơ̆p 'noh kơ lu bơ̆n đơ̆ng tơdrong 'mêm mơnat păng tơdrong mơnat ăn đĕch rơkah rơkai đơ̆ng Sư. Mă lei buăl juăt 'noh ưh kơ trŏ tơdrong lu bơ̆n gơh lăng ưh kơ gĭt. Yang Yêsu oei jơ̆ pơtao tih hloh, Tơ'ngla trŏ kơ lu bơ̆n chu yom păng bơ̆ jang tơdrong ată Sư đei ăn. Yang Yêsu krao lu bơ̆n jơ̆ buăl kơ Sư. Sư wă kơ lu bơ̆n ră roi hăm Sư đĭ đăng dôm lu tơdrong lăm jrŭ hlơp lăm jơhngơ̆m. Păng kơplah lu bơ̆n jơ̆ buăl juăt, juăt dêh hăm Sư, kơdih tơdrong arih lu bơ̆n gô tơƀôh Sư kơ dôm lu bơngai jŭm dăr. Inh pơlung buăl athei năm tơ Kră Yang lăm năr 'nâu. Apinh Kră Yang tơgŭm buăl ling lang yak năm lăm tơdrong pơgơ̆p hơdai hăm Sư thoi buăl juăt, yua kơ 'noh bơih tơm tơdrong mă Sư pơjing buăl. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, mă khan Sư jơ̆ pơtao kơ đĭ đăng pơtao, jơ̆ Tơ'ngla ƀĕnh tơdrong mơsêh mơyang păng ư-ang. Mă lei Ih oei ling lang jơ̆ bơngai buăl juăt kơ kon. Apinh tơgŭm kon ling lang oei lăm tơdrong pơgơ̆p kơjăp hăm Ih rim năr. Wă kơ kon ưh kơ hiơt kơ anih gĭt kăl mă Ih đei 'măn ăn kơ kon. 'Noh jơ̆ gơh pơm buăl juăt kơ pơtao. Hơpơi kơ tơdrong arih kon ling lang pơchrang ŭnh hơdah đơ̆ng Kră Yang, pơm pơư-ang anăn Ih, păng ba tơdrong 'mêm mơnat Ih truh kơ đĭ đăng bơngai jŭm dăr. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, kơplah tơdrong arih lu bơ̆n ƀĕnh blai tơdrong 'mêm mơnat păng arih lăm tơdrong pơgơ̆p kơjăp hăm Kră Yang, thoi dôm lu bơngai buăl juăt kơ Sư. Kơplah rim năr lu bơ̆n mơn hlôi đei tơdrong pŭn hiôk hlĭch chrơp đơ̆ng anih Kră Yang, lei minh tơdrong tơpă gô truh, lu bơ̆n gô ưh kơ gơh pơwei kơjăp tơdrong hiôk chơt 'noh kơdih bơ̆n. Mă khan tơ anih ayơ, tơƀơ̆p dôm tơdrong kiơ, jơhngơ̆m lu bơ̆n gô 'maih wă ră roi gah dôm tơdrong pŭn hiôk tih dêh mă Kră Yang đei pơm lăm tơdrong arih bơ̆n. Păng hloh kơ 'noh dơ̆ng, kơdih lăm tơdrong juăt arih, nơ̆r pơma, tơdrong tơƀôh đơ̆ng lu bơ̆n rim năr gô jơ̆ minh tơdrong tơbăt arih gah Kră Yang. Bơngai nai gô lăng ƀôh Sư đơ̆ng kơdih chăl arih đei tơplih păng ƀĕnh tơdrong pŭn hiôk đơ̆ng lu bơ̆n. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla ƀai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.